Haji Makkah kura tuan. Aha, para sari na kapena tuan, si Haji Makkah kua. Aha, kandu mampara pasi tanggung si berat, ana buat tindu kura tuan. Rezeki Sinda na tuan, ahan kandu perapat tuanku. Eh, eh, tak kandu awa. Awa kusuni nini kampuna. Aha, ni sangkil sinda. Aha, ni hajat niat kena. Aha, ni sangkil sinda na. Aha, ni pangeri na. Aha, mamangeri aku nda. Eh, hai, eh, ma, eh. Abah kali bubu anak buah hati induk kutu. Eh, hai. Aha, si Haji Makkah kua. Aha, lawe si kau carokan payong si Haji ni tuan na. Aha, manambah, manambah daging rawa tuan amu aku. Hai. Eh, kaki nanga teman. Aha, akan sahabatku da teman. Aha, si kau nanti-nanti ke teman. Aha, mana ngajari teman, amu aku teman. Hei. Eh, dakin kau ingat teman, ah, akan sahabatku da teman. Ahan kita karan wari eno teman, ahan wau dapa pera teman. Aha, si sadu bantal aku teman. Aha, si sadu cabin ku da teman. Aha, katika wangi inda teman. Ahan kau maka barat dan ngajari teman, amu aku teman. Aha. Hai. Eh, si sadu nipiku teman, maka sahabatku kau da teman. Ahan sebuah gadung kita teman, ahan pasempawang kera teman. Aha, aha, cak amu Dubai teman. Ahan ku ingat-ingat sasenda teman. Aha, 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 mana kepena teman. Ahan kau ingat cak amu si bagai di teman. Luhiang tuan pemamanen megelok-gelok, julun sedo kepe Ketambe. Merokok lebe kenin tuan pemamanen, kase kite mulai mecerok. Ni cuah ni tuan pemamanen jago mangmang, jahenen Ketambe Kute Sedo. Mangan pinang lebe kandu tuan pemamanen, kase kite mulai mecerok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena pada suari ini kita enggo diberi kesempatan, kesehatan, serta kelapangan. Semoge kirene kite enggo dapet ande duduk seruang, tande tandok sepapan. Salam takzimku tuan pemamanen, salam hormatku tebeken kandu tuan pemamanen dan teri-teri tebeken ame pepuhunen. Karene kandu besoh tebeken batang ruang kami. Ni bagas edi tuan pemamanen, aku nepe care bantende pade suari ende, enggo me care bantende ni perintah indung dengan tutur indung, ni tambah pule ni persembahi tuan sukut. Atine care bantende aku ende mecerok tebeken kandu sepatah due kate. Sebab kate kalak metue kale, bage si ndube nge bage si kedah, bage si ndube nge tong kite bahani si sendah. Ni bagas edi tuan pemamanen, aku nepe terobah nge tuan pemamanen bage tenakan serimah ni burung. Pangan pe ndak besur, buangken pe ndak rugi. Aku ende me kate kalak metue kale bage apak-apak kedang kambing, anak tecapak ndak megune. Ni bagas edi tuan pemamanen, ni ranas kubung ni kepe Kute Lawe Kulok, ni cuah ende kepe Kute Pengkih. Sebenarne aku made urok mecerok tuan pemamanen. Tapi pasti kan aku sakit. Kalu kepe ndak urok bahan tahat ate. Ni bagas edi tuan pemamanen, karene ya seminggu due minggu enggo lewat, roh me care bantende anak malundu rut anak berundu ngantingken gawang, care bantende soput nakan serimah soput seranting. Ngate kese bandu bahwe ie ende melepasi tanggung si beban. Ni bagas edi tuan pemamanen, enggo care bantende pe gawang ende enggo kami kembangken bagah ni. Sesuai atine pade gebagah kami besoh kenin. Tepat kepe suari ende tuan pemamanen bukune, matene, baik waktune, ketikene. Kenin roh care bantende ngarak-ngarak si mere-mere, si mekempu-mekempu dan keri ame pepuhun. Care bantende kami pe enggo menggak-menggak, engkai ngato-ngato awe ni enggo roh jahe ari. Enggo kami idah onggak ni roh ndage. Kami pe enggo sibuk cara bante nda, amak gulung pe enggo kami kembangken. Tangga si bulak pe enggo kami cinderken. Pintu si tutup pe enggo kami kembangken. Ni bagas edi tuan pemamanan enggo kana kita rebut ni hande. Ni bagas edi tuan pemamanan maklumlah kandu. Kekurang penyambutku, atau kai si lolo, pengembang amak atau pe penggahatku. Edi pe maklum pelinlah kandu tuan pemamanan, kerana aku pe sipat si baru. Ni bagas edi tuan pemamanan, ulang man ateku kita enda perang kebage sebat bangga. Kune pe pengaku sena longga. Ulang na ateku ate ni pe terhadap aku gak begedi. Ni bagas edi tuan pemamanan ateku. Bulat ni lawe kerana palungan, bulat ni kata kerana kita enggo rebut ni hande. Ni bagas edi tuan pemamanan, enda me pepatah kata kalak metua kale tuan pemamanan. Kute Pulo Sepang keliling lawe, ba tengah-tengah ni kepe batang gelima. De enggo kase kita tandok rut ni hande, enda me kudurukken benin sabungan lima-lima. Ni bagas enda pe tuan pemamanan, mase kukatakan satu persatu isina. Kerana edi pe kenin lebih paham kepe daripada aku. Ni bagas edi tuan pemamanan, made kepe cukup ni bagas edi pelin. Lot kepe tong cara bante nda, penindih sabungan si lima-lima enda. Enda pe lot telu senina tuan pemamanan. Lot sentua, lot sentengah, lot kana si sampun. Enda pengidahku si tengahne, enda pengidahku si kubereken benin. Enda patine hoye aku cawan tenda ka ngecut ni belin. Mengkurangi gedang ni. Sesuai atene mupakat tuan sukut ndage rut pemamanan. Yah enda 160 me kubereken benin. Enda me tekata kata kalak metua kale, besar ni malu kerana wali, besar malu kerana wali. Enda me cara tu kalak ndube ni na anak rang julu, cara tu enda me tembaga sepetu. Kata anak rang jahe, enda me cara tu ria merancap. Kata merga Selian, enda me gagang meripat. Soh me benin de tuan pemamanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'du, fa ya ibadallah. Puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam kita sanjungkan pada Nabita Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gini. Merijin kandu Tuan Sukut, si enggo meluangkan langkah, meluangkan waktu, serta nadingkan bahanandu untuk ngalo kami pada wari ketika enda. Jadi. Lakin pepatah kalak si ndube, memang perlu kita tenaga, tapi harus dengan pikiran. Jadi. Memang perlu kita mengusaha, tapi harus rut persatuan. Jadi. Tuhu katandu Tuan Sukut, bahwa piga-piga wari yang lalu, enggo roh kepena anak malu sekepanak bonan nami, nyampaikan hal ihwal sambil nyebutkan niat cipta sirat ni bagas atena. Jadi. Batang memali ni bagas rimba, edi gunana ken daun pagi. Hajat rut niatna enggo disampaikenna, semoga keduana ia geluh rukun rut dami. Ni bagas edi Tuan Sukut, enggo lot kepena pudun ari simpul mupakat. Kerana roh mu tule anak malu sekepanak bonan nami. Babe ken nakan serimah sope seranting. Untuk melengkapi resam lajim rut aturanna dan untuk memuliakan sebagai wali. Ni bagas edi sebagai adat besar ni wali karena malu, ni taruhkenna kampil merawang berisikan sabungan si lima-lima. Jadi. Untuk netapkan janji si enggo ni sepakati, sambil ngatakan tule tebeken keri saudara wari keberangkatan. Jadi. De enggo metak bulan sabit ni dalam kencuah, pastina metak bulan purnama ni dalam kenggugung. Mudah-mudahan si sakit pe menjadi juah, karena si rupak pe menjadi rukun. Alhamdulillah. Tepat sewari enda ketika mata bukuna kepena, kami roh tebeken batang ruangndu nda. Tite si kandu cinderken enggo kami dalani. Pintu si kandu bukakan enggo kami mengketi. Amak si kandu kembang pe enggo kami tandoki. Merijin kandu Tuan pemamanan. Alhamdulillah. Moga bulat meteran kita bagi kancing, digantungkan jadi hiasan bagi asal mabuk. Jadi. Mudah-mudahan kita metambun bagi batang gegambut. Jadi. Ni bagas edi, Tuan Sukut. Jadi. Lot kepena kata ni adat, besar ni wali kerana malu. Pang pinang mesumpit merisikan sabungan silima-lima. Gini. Enggo kidah kandu durukan. Ni bagas edi, Tuan Sukut, mada nenge cukup, mada nenge sempurna. Gini. Lot tong kepena lembaga adat si ni bentuk kalak si metua dube. Gini. Untuk mencukupi empat sehat kana lima sempurna. Gini. Ni bagas edi do, Tuan Sukut, mada aku nenge ningsii ujuran Singapur ni alis. Jadi. Mada kana aku ngalisi ketang Singapur ni puli. Jadi. Mahulai bulan ngal si kuta pukih. Jadi. Adina kalak magus naga. Pang pinang si kandu durukan bangku mesimpulkan mulih. Kaikin maknana, kandu sebutkan melebe bangku. Ni bagas enda, Tuan Pemamanan, kandu sisii kana ngal kana tambat sumpitan sabung silima-lima. Sebenarna enda pe kandu pe enggo paham. Sebenarna enda mepaham kandu. Kita enda cakap kata enda tong ias, tong geluh cakap kata enda. Oi. Apalagi kita mesaudara. Enggo kita kunci sebelum dia simpul mati, malah dalanna nai kita jumpa. Oi. Enda me maknana soh me bandu, Tuan Pemamanan. Mengizinkan do, Tuan Sukut. Selapis nari, Tuan Sukut. Jadi. De ndak aku silap, aku lupa, sabungan silima mada nenge cukup, mada nenge sempurna. Lot kepena nindu kata ni adat si ni bentuk kalak si metua dube untuk melengkapi pang pinang merisikan sabung silima-lima. Di sekira enda pe, Tuan Sukut, menurut kata si kandu petembahkan, adat si pertengahan kepena kandu rupakan. Edi pe do, Tuan Sukut, di sekirana ku terima mungkin tah pantas su. Di sekirana ku tulak, mada begedi ni kalak. Sabar melebe kandu, ku arihkan melebe tebeken kerina pe saudara. Jadi enda, Tuan Pemamanan, kita enda kerina, bahwa adat si ni rupakan Tuan Sukut enda untuk melengkapi pang pinang merisikan sabung silima-lima, kana empat sehat ia, ia lima sempurna. Bagi adat pertengahan si berikan, dirupakan Tuan Sukut, apakah go cocok sesuai pedalan rut pengayunna, pelangkah rut pengambena? Alhamdulillah. Di pengidah aku da, Tuan Sukut, lembaga adat si ni bentuk kalak si metua dube. Jadi. Untuk melengkapi pang pinang merisikan sabung silima-lima, kana empat sehat ia, lima ia sempurna. Enggo kin bagi ni sifat, bagi ni ukur. Ndak nai bongak umpama sayur. Jadi. Bekasna enggo tetap bagi ni atur. Selapis nari do, Tuan Sukut. Jadi. Adat besar ni malu, besar ni wali kerana malu. Enggo kidah kandu rupakan. Jadi. Lot tong kepena adat mulia ni malu kerana wali. Jadi. Sedih amin do, Tuan Sukut, kami, harapan kami bandu. Cempedak mirip rut nangke. Jadi. Penuh ku harap, makin ku percaya. Jadi. Kelapa muda ni Deleng Pokhkisen. Jadi. Saksit kilatna lenggur pe mesara. Jadi. Mungkin kerohan kami ndak bagi si kendin harapkan. Jadi. Tau penanggang mandikan rara. Jadi. Ulang kandu pandumi kami menganting berat. Ulang kandu petelohi kami meposan roh. Jadi. Ulang kandu pecinta kami tekan menjujung. Jadi. Maklum plenda kami do, Tuan Sukut, ibaratna balang lunjung. Diberikan posanan, bara kami rayung. Jadi. Ditambatkan penempinan, tundun kami bengkung. Jadi. Dicibalkan jujungan, takal kami bojong. Jadi. Cuma do, Tuan Sukut, daripada luah kiri calus kemuhun, daripada petep, hadinan genting. Jadi. Daripada rapang, loten ramping. Jadi. Daripada pitung, hadinan juling. Jadi. Enggo kami perame, kerana kaum ni Hawa. Enggo kana kami petuani, kerana kaum ni Adam. Jadi. Tuan Pemamanan mengatakan wali, tanduk ni ulunan kasih tumbangi. Jadi. Lompang lulu kandu maklumi, ulang keupatan ni wari pudi. Enda me isi ni adat, soh me bandu. Sambil tadi mecerok ke meridang, sambil meridang ka wari bon da. Selapis nari, Tuan Pemamanan. Enggo ceraban tanda kandu paparan, kerina rut sabung silima-lima. Aku pikir nai enggo kepe, lom kepe mangerincing. Garancung sekali kepe kandu bahan. Cuman ndak kai. Alhamdulillahirabbil alamin. Lot kepe luah ndin tebeken bebere-mebere, si mekempu-mekempu. Ni bagas edi kenindah, de enggo begenda ceraban tanda muliana kendin bahan kami. Kutacane ku bongde kute gemeka. Cuahan Simpang Telu la uma didin kumba. Dega begedi ngecarana kendin bahan, kami katakan bujang belagar, ulang kendin salah duduk pahanan. Ni bagas enda, Tuan Pemamanan, de enggo ceraban tanda be kendin duduk kan tule luah ni dage. Enda maka tekala kenjahe de Pekan Lawe Deski. Bukungan Lawe Alas kepe tutup bere. Dega begenda buena luah ni bebere ndin. Go kira sina kendin ikhlas. Ndak nai ganci-gancian kami. Tuan Sukut, di sekirana enda me hamin kesanggupan kami, ulang kandu atou rak bue sitokna, tapi edi me hamin kemampuan kami, ikhlas dunia akhirat kami merahkan bandu. Alhamdulillah. Sebenarna kami melengga kami babandu, wahai Pemamanan, kerana menyampaikan hajat niat Tuan Sukut pada sewari enda. Ni bagas enda enggo ma kita ceraban tanda, bulat ni lawe kerana palungan, bulat ni kata, kita go kepe sesuai ni handa. Ni bagas edi, Tuan Pemamanan. Simpang Empat dalan lawe, dalan tembaru, terus kolu dalan putih belang. De enggo sepakat aku rut kendin, go kusuruh tak ni meridang. Sepi rero perudinam sebuah sesukutan. Meperang batin malakana patemunan rut pengulutan kuh bau Lawe Deski. Perintahkan kandu tor belagar meidang, semoga mudah-mudahan panjang umur, murah rezeki. Alhamdulillah.